สำหรับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนเฮา เนื่องจากมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ก็ได้ทำบุญเลี้ยงบ้านครับ คือวันพุธแรกของเดือน 6 ก็คือปฏิบัติกันมาทุกปี พ่อแม่เฮาก็ได้พาเฮ็ดพาทำมา ลูกหลานก็นำไปปฏิบัติ แนวใดมันดีเฮาก็เอาไปปฏิบัติครับ แนวใดมันบ่ดีเฮาก็บ่เอามาใส่ใจ ครับ แล้วก็จึงขอเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญใส่บาตรร่วมกันครับ ให้พี่น้องได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ หลังจากเฮาแล้วอ้อยก็จะลงไร่ลงนาครับ ลงหว่าน ทำบุญเองก็คือทำบุญอย่างนั้นนะครับ ชุมชนแล้วก็จะต้องการ ก็ดี หลังจากอ้อย เขาอย่างบ้านเราในนาเกี่ยวให้เรานะว่าไหนออกมาไว้แล้วนะเป็นแม่เรานะ มันเป็นธรรมดา ไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว ต้องคนที่เขาทานไปน้ำตาล ครับ หรือว่าไปทางนั้นก็ วันนี้วันที่ 30 เมษา 2568 จ้ะ พี่น้องชาวบ้านวังขยมร่วมกันมาทำบุญตักบาตร เนื่องในงานทำบุญเบิกบ้านบุญยอดถวายค่ะ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เตรียมระวังสีเข่าตา เพราะเดี๋ยวรถตาก็ไม่ได้ถึงรถพี่น้องตะกอน อ่ะ ทางนี้ ว่าพี่น้องค่ะ บ้านเราเพิ่นก็จะมีธงหน้าวัวมาด้วยนะคะ นี่ เอ๊ะ ไป คุณแม่เพิ่นก็จะเตรียมขนม เตรียมข้าว ดอกไม้ และก็เงินนะคะ มาใส่บาตรค่ะ มาฟังทางนี้ เพิ่นก็จะเฮ็ดธงหน้าวัว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ธงหน้าวัวเพิ่นก็จะมีของอยู่ของกินประกอบด้วย หมากพลูบุหรี่ก็มีค่ะ ข้าวตอก ข้าวดำ ข้าวแดง ดอกไม้ แล้วเขาก็จะ เพิ่นก็จะมี เป็นรูปคนนะคะ อันนี้เขาจะเอาไปไหว้ปู่นะคะ ไปไหว้ปู่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ เนี่ย บางคนก็ใส่ปัจจัยพร้อมค่ะ เยอะเลย พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็จะใส่มาแบบนี้แหละค่ะ นี่ มีน้ำพร้อม มีเหล้าพร้อม บางคนก็ใส่มาเยอะ ผลไม้ ปีนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์เต็มเลย แต่ว่ามาทันได้ครบเด้อค่ะ พี่น้อง ก็ชาวบ้านเพิ่นก็กำลังสิเริ่มทยอยมาค่ะ ดู บ้านนี้แต่งตัวใส่ชุดขาวน่ารักเชียว นี่ค่ะ นี่มีแต่บ้านอุดมสมบูรณ์ค่ะ พี่น้องค่ะ มีข้าวต้ม มีผลไม้ มะม่วงสุก นี่ มีขนม เยอะเลยค่ะ เอ้ย บ้านนี้ให้หมากพลูบุหรี่ มีธูปเทียนด้วย ไป ไปเบิ่งพี่น้องเฮากำลังร่วมตักบาตร อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะจ๊ะ หลายอย่างไปเลี้ยงปู่ขึ้น ครับ สำหรับปู่ขึ้น ครับ แล้วก็ อันนี้เพิ่นเอิ้นกันบักกะย่องค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีข้าว มีดอกไม้ หรือว่ามีขนม เพิ่นก็จะใส่มาค่ะ ทั้งปู่ขึ้นกับบ้านปู่ขึ้นเหมือนกัน เนื่องจากเขาไปเลี้ยงเพิ่นที่พุ้นเป็นการลำบาก ก็เลยมาปลูกอยู่ที่โศกพระกวัม ให้เพิ่นได้มาปกปักรักษา นี่ชาวบ้านเขาเพิ่นก็จะถึงเทศกาลนี่เพิ่นก็จะห่อข้าวต้มขนมมาใส่บาตร นี่ก็ มีความสุขออกไป ครับ ร่วมทำบุญ บาตรปัจจัยค่ะ เตรียมผ้าเตรียมฝน ครับ ก็จะได้ ท่านกรรมการกำลังเอาข้าวออกจากบาตรแล้วค่ะ เต็ม เพราะว่าเต็ม ล้นเลย ครับ แต่ในช่วงนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ เขาก็ ค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ เพิ่นใส่บาตรก็ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่บาตร รอ เยอะ ช่วงรอก็ได้ เตรียมถุงมาได้ โอ้ ถุงเดียวสิพอบ่ล่ะพ่อ ใส่ใหม่ เออ ใส่ ใส่สองมาหน่อย ถุงน้อย ฉะนั้นก็จึงแจ้งประชาสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีในทางบ้านที่ยังมาบ่ทันนะ ตอนนี้ก็ยังทันอยู่ ก็บ่ต้อง จ้ะ อันนี้พี่น้องของไทบ้านเฮาก็นั่งค่ะ อยู่สองฝั่งถนนเลยค่ะ ศาลากลางบ้าน บ้านวังขยมเฮาจะมีศาลาสองฝั่ง เอาละ เอา เด็กๆ สาวๆ ก็มาด้วย ไหนเบิ่งดู ยังลูกหลานกันว่าได้หาได้น้องนี่ก็ อ่ะ มา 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 ไปรับเนี่ยคนเก่าอยู่ ไปทางแม่ครัวกะกำลังตักเตรียมอาหารค่ะ อาหารปีนี้บ้านเฮากะอุดมสมบูรณ์พี่น้องคะ อุดมสมบูรณ์ ล้นถ้วยล้นจานเลยค่ะ เสร็จจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวเฮากะจะพากันไป ทำบุญเลี้ยงปู่อยู่หน้าสายโศกพระขวันต่ออีกเด้อค่ะเด้อ ยังบ่จบเด้อมื้อนี้เด้อ สู้กันอีกทั้งวันค่ะ กับข้าวกับปลาอาหารการกินเต็มเลย หมุนยังไม่อีก หมุนยังไม่อีกที่เราไปทุกปีทุกปีตามที่คือคลองพักทุกที่เขาที่เรา อุดมสมบูรณ์ดีแท้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เมื่อปีนี้มีหยังแน่ที่บรรยายให้ฟัง อันนี้ป่นปลาค่อใหญ่ อันนี้ลาบปลา แล้วนี่ก็แกงปลา อันนี้ผัดผักรวมมิตรนะคะ แล้วก็มีหมกปลา มี แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดค่ะ แกงผักหวานค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ ถั่วลิสง โอ้ เยอะพี่น้องค่ะ ลาบหมูก็มีค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองก็มีจ้ะ อันนี้ก็หวานค่ะ ของหวาน ของหวาน ไป อาไปแม่ครัวก็กำลังขะมักเขม้น หวานเลยค่ะ เก็บไปนี่ต่างหาก จะไปปนกัน ไปแม่ครัวมีหยังแน่ทางนี้ ผัดหมี่ โอ้ ผัดหมี่พี่น้องค่ะ เป็นตากิน เอาเลย ช่วยกัน ทางนี้กะ เอานี่ ผลไม้รวมค่ะ ปีนี้เพิ่นก็ได้ถ้วยใหม่เด้อค่ะ ถ้วยใหม่เด้อค่ะ ถ้วยป้ายแดงเด้อค่ะ บันทึกไว้เด้อ เนี่ย สองเข่ง แล้วก็อีกหนึ่งกะละมังนะคะ นั่นน่ะ ทางนู้นก็ลวกผักอยู่ ทางนู้นก็ลวกผักอยู่ พี่น้องเอ้ย อาด หวาน อาด หลายแท้ เบาหวานขึ้นแน่ละปีนี้ หวาน หวาน แยกออกไว้แต่ใส่เพลไปละหวานน่ะ ไว้แล้ว ไว้แล้ว อ๋อ คนละซองพี่น้องคะ โอ้ อันนั้นรวมมิตรแตงไทย ปัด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  คนละซอง แต่แซ่บแท้ เอา หอมทะลุจอเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ แม่ครัวก็มีแต่ผู้สวยๆ ค่ะ เอา บันทึกภาพยาวๆ แล้วเราก็จะฝากคุณ YouTube ไว้นะคะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาดู นั่นล่ะ ตักจะตักหลายล่ะ จ้า ก็เรียกว่ามันนั่น มาลังเทื่อไปกินด้วยกันเที่ยวไหนล่ะน่ะ บ่ไล่แม่นบัด ก็เบิ่งซอยกันเนี่ย อ่ะ พี่น้องจ๋า ในช่วงระหว่างที่รอพระคุณเจ้าว่าท่านได้มา โอ้โห จ้า การสามัคคีแบบนี้ก็เป็นอย่างนี้ เรามันก็น่าสบายจ้า ลองสิครับว่าการที่ผมมันได้ว่าเรื่องอะไรมาถึงแล้วทางว่า ตอนนี้หลวงตาก็มาถึงแล้วนะคะ หนึ่งวัด เหลืออีกสองวัดจ้า บ้านเฮามีอ่ะตั้งสามวัดนะพี่น้อง บ้านเฮามีตั้งสามวัดเด้อค่ะ จ้า สาธุค่ะ สาธุ ครับ ใน ครับ ในช่วงนี้